Bo rnai mol, nang bai khe share khe ni hingmo slái ya bo ye, share khe slái ya tham se ha ska. Kho slái ya tham na khe, amung kho paimo no, arphuh ang slái ya tham bo ye, bo rnai bo mol bang bo ye, time kroi ni, nang bai share khe mi ya tha ha khe, single ma, single hapnai bai le single pho lamai ou bo. Hing khe, achol bai lanai hing khe achol, risa bai lanai hing khe risa bai pho lamai ou na koi. Kchoha ma bo ye, bo phui, hing khe abo te kchoha khe, to amung taohmo ting yo khe chonai ha na khe abo pho. Hing khe single hapnai le lamai ou, naithaoma se, kha khe nuh di nuh hing nang. Hing khe skang bung poila wo, amung taohmo pho tong ou. Poila wo taohmo khe bo kchao. Je mol steh hamya nai rao khe, bo mol steh. Bodei ma hana khe simple bo jori taoh sihmo se, taoh le bodei ma sroh se chole ong bo ye. Jori taoh sihmo gla khe bo khui pho. Jori taoh sihmo no ska. Ma su tong sa ha hing nai khe di. Klau khe ong khe taoh sleh thang hing ye. Amo khe rasoh ma su tong. Jang bo khe mol nangma, jang khe mol kroima. Taoh khe bodei ma sroh se hing khe ba, amo khe bodei ma taoh ha na khe. Ar bai khe rasoh nai ha. Bodei khe taoh ou. Obo jana rao kha ye. Taoh msi ska bo. Je hamya nai bai le lamai ou bo. Phoih color. Abo no chonaiha mung tini taohmo kho slái ya tha hing khe tre bung taoh phi nai, taoh phuh wo bung mol bekhe ma kho, abo se nang bai khe share khe nai hing khe hamya nai tong khe lamai ou bo. Phoih. Je hamya nai bai le nang salai salai di comment khe ye ang contact number ri nai na khe. Hing khe, je mol nai chunai rao pho salai di. Bye bye.